Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya ya, sanak. Halo sanak sabarataan, batamu pulang lawan kami di Ngatno Channel. Ya, selamat datang buat sahabat-sahabat Ngatno yang berasal dari hulu sungai sampai hilir sungai. Sungai Tabuk, Gambut, Martapura, Banjarbaru, Kalayan B, Kalayan A, Pekapuran, Anjir. Asik. Barabai. Tapin, Kandangan, Rantau. Pelaihari, Batu Licin, Batu Mandi. Ya. Batu Mandi masuk lah. Batu Licin, Batu Licin sudah lah. Sudah. Batu ginjal lah. Karaja dah. Ayo dah, lanjut, Kak. Gasan di Amuntai, Tabalong, Tanjung, Kalua, Singapura. Wah, kejauhan. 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 Iya. Kembali lagi. Dan di manapun kalian berada, mudah-mudahan bagian yang menonton kami ini enjoy dan terhibur. Seperti biasa, aku handak mereaksi video warga +62. Nang barbar, barbar. Barbar lo. Barbar banar. Oh, barbar. Yang lagi viral-viral kaya di Instagram, Facebook, mana lagi yo lah. Ya, ya, itulah. Berataan medsos lah. Medsos. TikTok dia juga, Bang. Nah, bujur. Itu. Itu terutama. Jadi, kada panjang lebar, langsung aja kita ke video yang pertama. Let's go. Let's go. Dibujukin. Hai. Oi, oh, goyang dong. Digoyang, guys. Kalau ya, Pak. Mun pian, Kak, di posisinya tuh kiapa, menurut pian? Aku senang. Senang lah. Senang. Dua langsung. Lah. Oh, iya. Ada lagunya, Senangnya Dalam Hati. Oh, sudah, sudah. Eh, janganlah, eh. Ya, intinya, binian yang bedua tuh meulah pikiran yang seikung tuh malayang kaya itu, nah. Kaya ibaratnya tuh kaya pemberi harapan palsu. Nah, di video kaya kisah maayap, udah mati video, kalau bejauhan, iya, nah. Mah, kaya itu jangan jadi terusakan lo. Tupangan. Kenapa? Gitu aja nggak datang ke kuburannya. Enggak. Jahat kali kau memang. Aduh. Lockdown, anjing. Wih. Eh, lockdown. Oh, obat, obat, obat. Aku pergi. Oh. Kau sayang nggak sama bapak kau? Sayang. Oh, sayang, eh. Kenapa nggak datang ke kuburan? Nah, ada datang jua. Kuburannya aku lupa di mana. Astagfirullah. Bang. Aduh, gawat lagi ini soalnya. Kalau mantang lockdown nggak ada. Kada ingkat, bingki bener. Mas, sama mantep, ih. Siapa? Mael Lee. Eh, Mael Lee. Preman terkuat di muka bumi. Oh, keren. Mana preman? Imbahnya melucu deh. Dasar lucu, tunjuk. Kamu suka sama dia, tapi dia nggak suka sama kamu, ya. Ma, ini sedih. Sad boy, sad girl. Oh. Ma, bisa banyak orang kaya itu. Iya, bujur. Kaya aku aja lah. Aku tuh dulu pernah mahanaki bebinian. Tapi aku tuh anak wan inya, inya anak lawan kawanku. Ma. Ma. Kaya itu. Sedih, kam. Sakit bener, ya. Sakit. Kam, adalah pengalaman nang kaya itu jua. Oh, kada ada pang. Oh, bungas. Panjang, bungas. Bungas. Ini handak, bungas lu kada tuh handak. Ada kepanjangannya. Apa? Bungul dan ganas. Bah, suai. Kada jadi bungas gin. Ganteng aja, ganteng. Kenapaan? Eh. Ais. Berkelahi kah? Ais. Wow. Ais. Ais. Wow. Ais. Oh. Lapas. Bengke. Aduh, apaan tuh? Kalau begerak lagi, Rek. Wah, meniring aja. Wah, jadi betisnya kaya itu. Terputar. Ingatlah kata-kata, kata-kata kaya ini. Eh, apa? Membunuh tanpa menyentuh. Oh, ingat, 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 ingat. Reaksi berapa kaya itu. Kan, membunuh tanpa menyentuh. Eh, itu here we go, ya. Asli. Nang baju putih lauk luput. Iya, luput. Wah, tegana ya pulang. Jangan bediri sampai jua supan. Kalau pa lah aku tatawa. Bengong bener ya, Paman, Paman. Eksis. Iih. Fotografer kalau lah. Wah, aja. Oke, ya, lihai bener. Aduh, aja tuh. Aduh. Nah, oh, kuat, kuat, kuat. Aku mau. Masa, no. Kada aku tatawa terus. Bangke, kasadakan kawa. Kuat teh kuat, dah tangannya kuat, kayunya kada kuat. Makanya inya kuhai kada kawa melakukan itu tawa. Gila. Aduh. Duh, hei, siapa tukang kirim kaya ini? Sakit parutan kawa. Heeh. Nah, ada Ya, bagus banget di videonya kan, menampilkan otot belakang gitu nah. Oh, kayak aku juga mau padahal kayak. Wah, tapi nyara. Pirang. Oh, lain. Kancang. Oh, menawak anu. Pakai jarum. Oh, mantep banar itu gayanya. Gayanya begini. Ini bulat aja di sini lah, sini lah. Oh, di pelengkal sana kah? Ih, mana? Sebuting barang kana. Pina iya meraup lah. Auto jar, auto kena jar. Pak ya, arau. Di higa juara. Untung nih hari ini kita mereaksi videonya kada tahan tawa. Jangan tahan tawa, bisa kita dapat tanda aku nih. Heh, jujur. Oi sanak, didangari, didangari nih talinga nah, didangari. Jangan katuju banar manyambati Acil Inur nih di belakang. Umah, Acil Inur tuh bila kapangatin barundun amas, barundun cincin, barundun galang, barundun macam-macam, disambatinya. Baju pina mewah, padahal lakinya nang apa? Nganggur di rumah aja. Ha, katuju banar tuh manyambati Acil Inur, han. Beginilah, kaya inilah, kaya itulah Acil madah kalau mengisahkan. Inggih. Orang tuh bila kita kada suka lah, Acil Inur, kada usah dilihat, kada usah dipandang, kada usah dihasiakan. Kita apa gila, bubuhan ikam tuh tahu lah hatian Acil Inur. Karicingan banar, Acil Inur di dasar kita lahir kaya, nah apa ibu gue ikam hasiakan? Nah, ujar. Dangari, sanak. Tapi bagus pang nih. Generasi sombong. Dari tadi kan. Nah ini aja. Nah, India kalau lah. Iya bujur. Los nih di pohon-pohon. Tapi bujur jua pang. Kita tuh amunnya kada katujuan orang, jangan dilihati orangnya. Iya. Udah cukup. Jadi kita kada menyambati lawan orang tuh. Iya, bujur. Cuman yang bagusnya tuh kayak apa yo? Baik kita kada mengurus hidup orang, urus hidup kita sorangan, nah, biar kita tuh hidup nyaman. Karena kalau menurutku lah, Iya, iya. Kita tuh nyaman hidup amunnya kita kada mengurusi orang dan kita hidup kada diurusi orang. Nah, itu nyaman. Hakiki banar hidup nah, dah kayak itu sana kayak. Ikam tuh pinjung kah lalakian jadi tabulikakan duit, mah kita bapacaran? Nah. Pacaran tuh mau lah tabulikakan duit. Nah. Ikam pada merasa apa? Ikam asal culup, culup, culup ampunku udah berapa kali udah. Nah, ganal lo kada luangnya. Ikam pada merasa lah. Susuku nelemik nah. Bulikakan jua diko nah. Kawa ikam lah? Kada kawa lah? Makanya jangan lupa dah minta bulikakan duit bemama-mama ikam nih. Wani banar nih. Nah, kenapa kawan? Utak itu nang gulu ikam tuh. Oh, jadi lakian kayak ikam tuh kayak itu. Mun duit sudah habis sudah, hai, cari pulang. Nah, bujur. Ini lakian ini pamalar berarti lah. Iya, bujur tuh, mbah. Imbah pacaran diputusi biniannya, lalu minta bulikakan duit. Iih. Emang kayak apa? Padahal sudah main bener dah lo. Sampai lima. Main apa? Ketahu. Anu yang itu pang dah. Apa? Main apa? Itu nah bubuhan. Kalau mau jelaskan nah. Nah, jangan pian polos kae. Kanda nih Bujang polos. Nah, tuh. Centang biru. Centang biru. Oh, centang biru. Real. Ya. Malam-malam, wih, bagus nih. Astaga. Wah, daya, daya, daya. Oh, daya liwar. Ayo ha, sambung. Anu nih. Semalam tuh apa? Aduh. Semalam tuh collab ketawa leh. Oh, iya, ini semalam. Kan? Oh, iya. Iya, semalam. Eh, ini apa nih? Collab apa yuk? Nah, ini koper ketawa. Koper ketawa. Koper ketawa ini, lain collab. Bagus ketawa pada menyanyi. Iya, bujur. Mau kayak dayah ya mau. Cak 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 cak. Mesin kelotok. Ah, sambung. SKM Revolution Performance Remix. Hoi. Wow. Kada muda-muda. Sama baju nah. Wah, sama. Iya, gini jodoh nih. Biar jodoh ikam, amun inya bakasku. Ah. Ah, ya. Ikam kadang tuh. Ikam tadi tuh imbah menonton video tuh tangannya kamu haka ke mana? Kada pang. Yang mana? Sama, kita sama pikiran. Tos loh. Ya, Paham aja, Ber, lah. Paham aja, paham. Bisa disambat, ah. Harusnya kita. Iya. Itu yang menonton. Nah, nyata sangang kah situ jua. Ayo, ayo getaran. Iya, iya. Kayak kada ada penahannya tuh. Iya, bujur. Ajinnya kada pakai anu. Iya lo. Apa tuh, anu? Nah, ini pokoknya sudah. Ya. Wah. Beuh, Gracia Jessica Jane. Wih, namanya keren. Itu rasanya adingnya Jess No Limit. Waduh. Bujuran lah. Itu bujuran tuh. Wih, mantap. Aku tuh. Kan aku nih penggemar game jua lo, jadi Oh, iya. Siapa yang tahu Jess No Limit, amun katuju main Mobile Legend. Mobile Legend. Nah, itu. Wah, bujur. Mana orang nggak bagus teh. Lamak kada, kurus kada, beisi pulang. Glowing pulang. Bungas, sugih pulang. Malah lengkap. Kita nang ini apa? Gurih. Kurus. Ya lu kurus lah. Kada berduit pulang. Ih. Uma. Aduh, menghirang. Intinya kita tuh cuman bisa memandang aja gitu nah. Kan apa yang membuat kita bahagia pandang, walaupun kita kada kawa miliki gitu. Iya. Bujur, bujur. Karena kita harus sadar Diri, sadar diri. Hai tiap bulan. Banyak masalah yang Nah. Aku kurang setuju pang bahwa bilanya ada yang menyambat binian lemah. Contohnya pang binian Indosiar. Nah. Bujur aja lagunya aku menangis jar. Nah. Tapi lah hati binian di Indosiar tuh inya kada lemah, pokoknya pekerja keras walaupun itu disakiti lakinya terus, tetap yang kayak kuat gitu nah. Nah, bujur. Jangannya lemah lo, kayak lah dah aja dah. Ini kadanya. Pasrah. Karena mah aku nih kayak ibu-ibu jua lo. Untung Bujur, bujur, bujur. aku penonton setia jua pang. Kenapa? Karena mamaku tuh inya menonton jua. Lalu aku nih umpat jua nah. Ngaran beisi TV sebutingan. Jadi bila kuitan mau nonton film itu, umpat jua surang. Sama ambil remote ha? Sama tarasu dah. Amat tarasu. Kada kawa diparaki dah remote tuh, mau di tangan sidin. Iya. Ih. Dan Hah, ngalih juga ini kuitan. ibaratnya, ibarat tuh kayak ini, kayak aku nonton TV lah, habis itu, aku hendak ke dapur dulu lah, jar mamaku. Nah, itu. Habis itu aku ganti ai film lah tuh. Oh, nah, inya berapa buting sudah iklannya aja? Ma, hafal lo? Hafal apa? Hafal iklan. Dihadangi tu. Ih, rupanya tuh kada kawa tinggal. Kan? Hai. Ada senang bener dah. Buat hidupmu lebih berarti. Oh. Ih, nungguin ya. Emosi. Tiwas nungguin. Orang anak nang cover lah hendak menyanyi itu cari yang dasar karaoke. Ih, ih, bujur. Jangan DJ-nya, ih, DJ ini bisa nungguin ya. Ih, ih. Dasar bujur pang. Dasar. Kita tuh mau kada juga benyanyi-nyanyi, tiba-tiba nungguin ya. Ma, wahini kayak itu bener. Oh, paman. Olahraga. Ma, santuy. Ih, santuy. Saking kolernya bejalan doh. Ma, itu mau juga ke parut tuh takimpisi aja kok. Mungkin santuy banar, makan ja pulang. Olahraga. Nya tuh ibaratnya Niatnya adalah olahraga, cuman tetap santuy. Iih. Nah, ini juga santuy asli. Mau sambil mau makan mah itu beganal lah dah. Wah, duduk betis mau begerak juga pulang. Santai banar. Buang kalori tambah kalori. Ih. Itu kan. Membuang tuh tetap ya, menambah juga. Aduh. Kisahnya bener eh. Ikam diyang ai, mun handak jujuran larang, sesuaiakan lang gawian kami ni nah. Nah, lihati gawian kami. Budak biru. Betul. Kiramu nyaman lah cari duit. Oh, santai. Nyaman banget. Oh, tampiling. Nah. Sada dada. Oh, kacamata itu. Nah, jadi liwar buhan binian lah. Tolong mana buhan binian. Amunnya handak minta jujuran larang tuh, lihati dulu lakiannya. Sanggupkah kada kira-kira amun handak jujuran larang tuh nah. Bujur. Ibaratnya lalakian nih inya handak ai jua melihat bibiniannya tuh bahagia. Ibaratnya belanja jua. Cuman kan beda porsi. Ada nang lakian beduit, ada nang sadang, ada jua nang apa ya lah, yang mencari duit tuh yang ibaratnya 10.000 gini syukur sudah. Nah, ini bujur. Kayak apa yo? Intinya tuh ya tolong lah bilanya lakian tuh niat serius handak mengawini kayak itu nah, beri peluang inya kayak, contohnya kan jujuran tuh diringanakan. Jangan terlalu dikekang banar lah. Nah. Bujur. Nah, jadi tuntung sudah kita mereaksi video. Mudah-mudahan bagian kami di sana enjoy dan terhibur menonton video kami. Iya, betul. Dan jangan kadingat untuk like, share, comment, and subscribe YouTube-ku biar aku tuh semangat. Kembali lagi. Karena dengan bagian ikam mensubscribe tuh artinya bagian ikam tuh mendukung kami, menyupport kami untuk membuat video lagi gitu nah. Karena satu subscriber aja gin bertambah, itu hati ini senang banar sudah. Ih, himung banar, Kak. Ih, bujur. Karena amunnya curhat sedikit lah, ini curhat sedikit. Bolah video tuh satumat ya, mengeditnya tuh nah kan lawas. Nah, aku tuh mengedit video supaya lucu tuh gasan siapa? Gasan buhan ikam. Nah, jadi tapi jangan disambat jua aku nih kayak mengancang. Aku nih ibaratnya santai padahal kaytu nah. Dengan hati nang lembut. Cuman muntungku banar ya, biasanya rigat. Atur aja, Kak. Atur aja. Nah, jadi sampai di sini dulu perjumpaan kita. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih. Jangan kaget sombong. Heeh.